Anŭn mông anai kâo lŏm pơpă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn lĕ anih tơčĕ. Yua anŭn mơnit anai kâo hmâo mông kơ mơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi tơnap tap hăng dŏ tơlơi čŏk hia, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng. Yua dah abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi tơnap tap sel. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, lu mơnuih tui duah, lu mơnuih tui tơña, lu mơnuih đa tơlơi čang rơmang, đa tơdu hĭ yơh. Đa đa lĕ lui hĭ ƀu kiăng đaŏ, đa đa lĕ ƀu kiăng čang rơmang kơ bruă đĭ čar ôh. Yua anŭn tơlơi ayŏng adơi ah, kơ abih bang kâo kiăng pơdah ruă ruê kơ brơi ană ƀôn sang ta thâo klă kơ ƀuh ñen. Ƀing ih khŏm thâo mưn, thâo krăn kơ abih bang bruă hmâo truh laih rĭm mơnit mông. Yua dah ră anai lĕ jing tơpul kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing brâo grăp mơnit mông kiăng brơi đĭ hăng anih čar kơmar ta dŏ tơlơi tơnap tap ayŏng adơi ah. Yua anŭn ră anai ƀuh ta ƀuh lu mơta hăng tơlơi rơngot hning. Lu anih dŏ hăng tơlơi rŭng răng. Yua dah abih bang hơnai lĕ ƀing phung Yuan rŏh ñŭm plư kơ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi đaŏ, kơ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi sĭ dram gơnam, kơ ană ƀôn sang ta nao plư hăng bruă ngă čar adih ƀơi čar anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bruă anai lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ sui hrơi, ƀôdah sui blan ôh. Yua kơ tơlơi anai lĕ yua mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn anai ta tơƀuh ră anai hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai, hiư̆m ñu lĕ. Yua mŭt tơpul Yuan yơh kơ ai kiăng. Yua dŏ hơjăn yơh ƀu thâo gum gôp, yua anŭn yơh ƀu thâo jing bruă. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta brơi ƀuh klă laih thâo pơmĭn abih bang bruă. Ƀing ih anăm rŭng răng sa mơta lĕ kơ ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi ruă ruê đĭ anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang, laih hmâo pran jua hur har, tŭ tơgơ̆n mơsĕ hơđăp mơ̆n. Yua anŭn tơlơi bruă kơ đĭ čar anai, bruă čang rơmang ñu ƀu thâo abih ôh ayŏng adơi. Yua anŭn anai, hơnai ta ƀuh ayŏng adơi ta lĕ Yuan plư hơnai ñu kiăng ta dŏ pơdih gah pơdih gah. Ñu hơ̆k yơh. Ră anai pă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ră anai, wơ̆t kơnung djuai, ayŏng nao pơ adơi kiăng hmâo hră mơ̆n. Adơi kiăng nao pơ ayŏng ăt hmâo hră mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu ngă tơl anai, ñu huĭ ta hmâo pran jua tơlơi gum gôp. Ha sa tơlơi gum gôp anai ñu huĭ abih bang. Ñu kăn huĭ ih djă phao, ñu kăn huĭ ih kơtang, ñu kăn huĭ, ñu huĭ gum gôp yơh. Yua anŭn anai tơlơi anai kơ mơi kiăng brơi abih bang ană ƀôn sang ta, brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi gum gôp hiư̆m pă ñu nao, gum gôp ñu ba nao hăng tơlơi rơngai. Mơ̆ng tơlơi hmâo tơlơi gum gôp ñu ba hăng tơlơi ta hmâo lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai tơm klôm kơ mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Brơi ih ƀuh klă laih thâo ñen kơ bruă. Bruă lŏn čar ră anai. Ană čar, mă čar, mă ta tŭ kơn hăng tơlơi gum gôp. Tơlơi gum gôp khă dah ta dŏ čar adih, čar anai tar ƀar anih tơmơ̆, samơ̆ abih bang ta gum gôp ha sa. Jing hăng tơlơi yôm. Ta tŏ hrŏm pĭt. Ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Ta ƀu kiăng ôh Yuan nao kiă kriê ta. Ta ƀu kiăng ôh Yuan nao čăm ƀiêng ta. Ta ƀu kiăng ôh Yuan nao mă lŏn ala ta mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah đĭ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơmĭn. Brơi ih thâo mưn, brơi ih ƀuh klă, abih bang bruă hơdră. Arăng hmâo ngă, mĕt wa ta khŏm pơdah laih. Anŭn anai bruă đưm đă ră hlâo adih ơi yă mĕt wa khŏm tŭ ta bruă ñu tui ngă tui anŭn anai ñu ayŏng adơi. Ta brơi pơjưh ñu tui anŭn. Bruă anai lĕ ta kơm nao, nao kơ pơanăp yơh. Ơi yă ta kơnung djuai, amĭ ama, ơi adơi ta đưm ñu rơbat, ñu rơbat brơi kơ ta. Ñu rơbat, ñu ngă bruă, ngă bruă kơ ta, ƀu djơ̆ ngă bruă kơ pô hlơi ôh. Ñu ngă brơi laih kơ ta, truh anŭn ta lĕ ta ƀu ngă hiư̆m pă lĕ. Djơ̆ mơ̆n, ñu brơi ta ngă kiăng djă phao, djă thŏng, djă rơbŏk, hiu čăt ta, čar adih, hiu pơdjai čar anai, hiu gŏ, pô adih gŏ, pô adih hmâo mơ̆n, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua anŭn ră anai, ñu kiăng ta hơpran hơjua. Tui mơ̆ng anai pơanăp lĕ, mơi kiăng črông sai bruă kơ lĕ, anŭn dah kơ bruă ƀôn sang ta hiư̆m pă tơlơi gum gôp mơrusa. Hiư̆m pă pô kơtrĕč kơđi čar ñu kiăng ră anai. Anŭn ră anai hơnai arăng tŭ tơgơ̆n hơnai lu ayŏng adơi dŏ ta čar adih dŏ čar. Đa lĕ mơi lĕ mơi dŏ mă anih. Mơi wai lăng mă mơi anih Pleiku ƀơi mơi. Tui kâo pô lĕ kâo lĕ kâo nao wai lăng mă kơ Čreo kâo yơh. Pơ đa lĕ nao wai lăng Đắk Lắk kâo đôč kâo. Pơ đa nao wai lăng Kon Tum ñu đôč. Pơ đa lĕ wai lăng kơ Phú Yên ñu đôč. Tơlơi anŭn anai Yuan ñu hơ̆k tăm yơh. Phú Yên tŭ, Kon Tum tŭ, Đắk Nông tŭ, Đắk Lắk tŭ. Gia Lai, Pleiku tŭ mơ̆n. Leh Čreo tŭ mơ̆n. Abih bang ta nao sa, Yuan hŭp mă. Hiư̆m ta nao, ta gum gôp ta hrăm pit, mă tơlơi soh Yuan. Khă dah ta dŏ yŏng tơ ta mĕt wa, yŏng tơ dŏ čar Mi, tih mŭt tơpul anai, tơpul anai tŭ. Săm ta lĕ jing lă črê pê tơpul. Ta anăm wơr ta jing kơnung djuai hrĕt, kơnă čư̆ čan tơpul, phun ta jing phun pơlan, ta anăm wơr kơ tơlơi anai ôh. Yua anai tơlơi anai kơmơi dŏ pơdah anai lĕ, ruă ruê anai kiăng yŏng tơ tar ƀar anih ta ba blai. Brơi hmâo pran jua hăng gum gôp. Ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ ană bưp ih kah, ta iâu ñu gum gôp. Ƀu djơ̆ ôh kơ ană truh pơ sang ih kah, ta iâu ñu gum gôp. Ƀu. Rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk kơ ană mơnuih lă Ơi Adai ñu brơi hiư̆m pă. Kâo dưi ƀuh rup ih, ih dưi rup kâo. Ta dưi hŏ, ta črông sai bruă, Yuan pia họp, Yuan pia họp. Ta dưi ƀuh anai rơgơi kơ ta. Či ƀơi djơ̆ ta gum gôp, či ƀơi djơ̆ ta mă, či ƀơi ƀu djơ̆ ta pơkra hĭ, ta lui ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, pih păng bruă arăng kiăng mă bruă anai tui tơpul ta dŏ mă bruă hă anai lĕ, nao gah tư pháp Mi hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn. Rĭm čô kơ mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah rĭm čô kơ ană mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Pơhmutu ih kiăng kra sang. Ih khŏm hmâo jar ñu. Bơm hiăp Jrai lĕ jar, jar jing Yuan iâu khung ñu. Ih thâo ih ngă sang. Ntô sang ih, ih pơmĭn kiăng ngă sang tơm dua rơwang hă, ƀôdah sa rơwang hă, ƀôdah pă rơwang hă. Ih mă kơ ih pơkă yơh. Tơm kơ, tơm met ñu. Tơm wang ñu. Nŏng kơ ta thâo. Tơmeh ñu tơm bĕ. Ta thâo yơh tơm dŏng sang. Anai kơ ƀuh lăng yŏng adơi ta ră anai lu čruk rian ta lĕ. Bruă anai ka ƀu jing, bruă dih nao pơ dih ƀu jing, nao pơ dih ƀu jing. Lu yơh met wa yŏng adơi ta dŏ čar Mi dih kơ hmư̆ lăng, gum gôp lăng kơ prăk. Gum gôp kơ prăk pă ñu nao. Jing bruă ƀu thâo akŏ tlôn ôh jing. Pơƀơ̆ng hĭ dăng tơ ñu. Kiăng kơ pơƀơ̆ng tơ ñu pă, ñu hil hĭ yơh. Ih ƀuh yơh. Hă anai nao kơ sa nao kơ tơlơi đaŏ yơh. Yua anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai mơi rơngot. Pih păng kơ tơlơi dăp tip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai. Lu lu wăt leh kơ ruê dih. Met wa, anai lĕ kâo đĭ gah New. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thưr kơ pih păng bruă. Tơlơi pơhing anai rĭm mơnit mông mơi pơdah đĭ. Yua dah hrơi anai mơ̆ng anai pơnăp. Tơpul kơ mơi, čar djăp anih djăp kwar mă đĭ, brơi đĭ, kơ tơlơi soh sat. Tơlơi hăng tơlơi gêh gal, arăng ta mă bruă mơkra kơ djuai hrĕt ta. Ta jing pơphun pơlan, ta ƀu djơ̆ nao sua lŏn pơ dih, sua lŏn pơ anai yơh ta. Anŭn kâo brơi ta ih thâo ƀuh klă, lăng pơñen. Anăm mŭt tơpul dih, anăm mŭt tơpul anai ôh. Yua dah ta nao pơmĭn lăng tơpul pơhmutu. Ih kiăng hơtŭk ia, ƀôdah ih kiăng tơnă asơi. Đa lĕ riă asơi, đa tơnă asơi đa. Anai ñu djuh, anai ñu hmâo asơi djuh, hmâo apui sosel đôč. Anŭn kâo kiăng lĕ ană mơnuih ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sosel. Đa čar Prăng tŭ, čar Mi tŭ, Phần Lan tŭ, Canada tŭ, Campuchia tŭ, Thái tŭ. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sosel đôč. Hlơi pô đa. Samơ̆ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai anai lĕ. Ta lĕ anai hiư̆m pă. Hă ƀĕ pơia, hă ƀĕ pơčư̆, hă ƀĕ pơthŭng, hă ƀĕ pơtưr. Hiư̆m pă tơlơi anai ñu anai ñu ta lĕ. Gŏ asơi anai ñu să mơ̆n anai ñu. Yua anŭn yơh yŏng adơi, tơlơi kơ mơi ruă ruê anai lĕ. Gleh yơh. Ñu să ƀu djơ̆ ƀu să, să sui thŭn. Yua anŭn mơneč anai hơdră anai arăng brơi kơ ta lĕ, pih păng bruă ƀing nung čar kơngao ñu, ƀuh ñu dŏ lăng kơ ta tơlơi hơdip ta. Pô phat kơđi anai, ñu dŏ lăng. Ñu dŏ lăng gơ̆t Yuan nao. Yuan nao pơdah mă, mơi hmâo ngă sat ană Đêga ôh ñu. Mơi wai lăng kơ ñu ñu lĕ, ƀuh yơh. Pơ ră iâu pơƀut ană črê ta nao, ta ƀu nao, ta lĕ dah nao lĕ nao gah Yuan. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai rĭm mơnit mông kâo pơdah đĭ, ruă ruê đĭ. Ta lĕ ta huĭ pô dih nao gah Yuan. Ta nao bĕ ta gah črê ta pô. Nao kăn nao lĕ mơ̆. Hơdră wai mơ̆ thâo ñu rơbat djơ̆ laih. Bruă ñu dưi ngă tui anŭn laih, ñu pơdŏ brơi kơ ta, ta khŏm nao pơ anŭn anih. Nao truh gah, čah truh tơhnal. Ta pơdah nao, ƀu djơ̆ ôh ta tơgơ̆n lĕ bruă ñu ngă kiăng kơ djai yơh. Ta ƀu kiăng ngă ta anai. Ta tơgơ̆n yơh, hmâo tơlơi rơngai, gơ̆n Mi kra pơ kơ ta, brơi Prăng kra pơ ta, ơ pap ñe met wa. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdah đĭ rĭm rĭm mông, brơi kơ ană ƀôn sang. Yua hơget gơmơi pơñăk nanao. Kiăng ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen, kơ bruă ngă. Lŏn čar, hmâo mơñum. Tơlơi đaŏ, kăn mơñum. Ƀu hmâo pha ra ôh. Kâo pơhmutu tơlơi đaŏ. Mĕt wa, ană kuar. Hiư̆m ñu lĕ, tơdah ta pơhmutu tơlơi đaŏ. Ơi Adai ñu lĕ djai lĕ, Khua Yang Yêsu Krist djai brơi lĕ, tơlơi soh ta kơ̆t ta kiăng ngă tơ̆ng lĕ. Ta kơ ñum ƀơ̆ng ta kơ ngă čăt čăt yơh kơ tơlơi djŏp anai dơ̆ng Ơi Adai ñu pap brơi kơ ta. Ñu trŭn ƀơi kơyâo pơkăl anai ñu lĕ, ta wơ̆t lĕ anai yơh. Ñu trŭn ƀơi kơyâo pơkăl, ñu riâo pĭ ta, ta jing mơnuih ƀu hmâo soh hăng ta. Ta či tơlơi pioh tơlơi, či djai mơnuih djai. Djơ̆ mơ̆ hă, anŭn. Anŭn kâo pơhmutu gah mơyang ayŏng adơi. Pơ gah lŏn ala, hiư̆m pă. Bruă ta ngă kiăng mơ̆ng thŭn 2001 lĕ, krao kiăng yơh, ta ƀu kiăng ngă tơ̆ng ta ñu lĕ. Tơkưn, arăng pơkra pơkơta đôč yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai, ta ƀuh tơlơi tlan yơh. Kơ mĕt wa. Anŭn lu lu mơta kâo tŭ mơ̆ng kơ mĕt wa ayŏng adơi khŏm tuan ta, ruă wê. Kơ hăng tơlơi phiăn, kơ ană ƀôn sang ta lŏn, ta ƀuh tơlơi. Kơ ƀuh sang mơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng pran jua, kơ ană čư̆ čan ta, ană čar kơ wa arăng kiăng hmâo pran jua gum gôp. Leh dơ̆ng hăng čar tŭ čar tih tŭ čar tih tŭ ta mŭt tơpul. Črŏk sang. Ta dŏ pơ Thái, yua arăng čăm biêng mơ̆n lŏn ala tơ yơh. Ta dŏ pơ čar Thái anai. Ta dŏ pơ Thái anai ta dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Huĭ arăng ngă sat ta dơ̆ng mơ̆n. Leh dơ̆ng, ta dŏ mơ̆ng Việt Nam tih, lŏn ia lŏn năt tơpngư tih, ta dŏ čar Mi. Ta kăn khĭn pơdah ta huĭ arăng ngă sat mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi krŭ anŭn. Ta krŭ kiăng lŏn čar hă ƀôdah ta krŭ tơlơi kiăng yua pơdrŏng sah đôč. Yua anŭn brơi ih thâo mơ̆n, mĕt wa ayŏng adơi, jơlan čar kơmar. Ih thâo klă ƀuh ngăn. Tơlơi anai. Ta tlaih leh. Tơbiă leh. Mơ̆ng čar tač rơngiao tih. Mơ̆ng lŏn ala. Ƀing phung roh tŭ juă ta. Ta tơbiă pơ rơngiao ta pơ ngă. Ơi Adai ñu brơi ta dŏ čar tih, dŏ čar anai, hơdră Ơi Adai sel blơi brơi. Ñu brơi ñu kiăng ta mă bruă, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ pĕt ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơ̆ng anai lŏ kơ bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, khăp ing mơ̆ng mơnit mơ̆ng kâo ruă ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Brơi ta thâo pơñen ƀuh pơklă, bruă kơ̆t ta čang jai ta hơdip ta ngă pơdah yơh. Hơčâo dua čâo ta khŏm yom thưr kơ ană ƀôn sang ta. Anăm kah tơpul anai, anăm kah tơpul Yuan, anăm kah tơpul Đê, anăm kah tơpul Bahnar ôh. Ta nao blah, ta mă bruă, ta pơkơdơ̆ng hăng phung Yuan roh, ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng hăng ayŏng adơi plơi pla ta pô ôh. Ƀu djơ̆ ta nao pơkơdơ̆ng hăng Mi, ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng hăng Prăng ôh. Prăng ƀu hmâo tơlơi soh ta, Mi ƀu hmâo tơlơi soh ta lơ̆m mơ̆n. Yua anai Yuan dŏ ngă sat kơ ta. Mơ̆ng anai pơ anăp hlơi iâu kơ lĕ ñu. Anŭn yơh, ta nao pơdah hră pơ Prăng, nao pơdah hră pơ Mi. Ƀing anŭn kơ iâu kơ lĕ tơ ñu pô. Ta hmâo kiăng pơngă phao kơtong ƀu ngă phao pran jua. Ta hơbĕ rơbŏk kăn dưi kơna, kơ boh pơ̆t anai kăn thâo pơjing mơ̆n ta. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai ta kiăng mĭn lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơi rơ̆k anai kiăng kơ ih thâo. Ta nao črăn rơbet rơbit. Anăm lăng ngŏ yŭ abih bang bruă anai pran yơh. Mơ̆n dơ̆. Ră anai lu pă Mi tơlơi pơkă phung đa lĕ dŏ mơ̆ dua, đa dŏ mơ̆ tlâo, đa kah tơpul dih, đa kah tơpul tơlơi anai ƀing anăm lăng. Hơdră anai hơdră ƀing Yuan roh kơ anŭn, ñăm plư ta pô. Ta khŏm nao pơ anăp, anăm lăng tơlơi ta krŭ, anăm lăng kơ ayŏng ta krŭ, ta nao lăng pơ anăp. Anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, tơlơi khăp ing ah, anŭn mơ̆ng kâo ruă ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Jrai Dega News, brơi ană ƀôn sang ta thâo. Bơni abih bang ayŏng adơi, khăp ing.